Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Ӟечбуресь! Александр Соловьёв «Единая Россия» партилэн улос вылысь приёмнояз калыкез пумитаз. Ужрад партия кылдэм дырысен 15 ар тырмонлы сӥзьыса радъяськиз. Нырысь ик тӧро доры вазиськизы Пичи Пурга ёросысь лыктэмъёс. Куронзы — Алганча-Игра гуртэ ФАП пуктон. Вужаз вуэз но, электротылыз но ӧвӧл, пуэн эстӥське. Александр Соловьёв оскытӥз: Алганча-Игра гуртэ ФАП лэсьтон кайталы планэ пыртэмын луоз. Юрттэт басьтоз сӧсыр спортсмен Ринат Якупов но. Солы дораз спортэн вырыны тренажёр кузьмалозы. Нош нылпиослэн «Сундучок» ансамбльзылэн кивалтӥсез Наталья Сундукова вуоно арын Санкт-Петербургын ортчоно фестивале пыриськыны юрттэт курыса вазиськиз. Сюрес вылэ 100 сюрс манет кулэ. Та куронэз но тӧро санэ басьтӥз. Юрттэт луоз шуыса оскытӥз. Ижкарын пӧртэм мугъёсъя курадӟонэ вуэм адямиослы юрттонъя «Тёплый кров» нимо центр усьтӥськиз. Отын улон интытэк кылемъёслы ыштэм документъёссэс выльысен басьтыны, уж шедьтыны юрттозы. Центрез усьтонэ пыриськиз Удмуртилэн но Ижкарлэн инмитрополитэз Викторин. Со ӟеч ужлы кутскон сётыса служба ортчытӥз. Табере улон интытэк кылемъёс кезьыт нуналъёсы татчы пырыны, шунтӥськыны быгатозы. Соослы каланы небыт интыос ини дасямын. Центрын дежурство нуиськоз. Со сяна, соосты чакласа возёзы эмчиос но мерлыко юрттэт сётӥсьёс. Палаткаын но со котырын югдурез эскерыса возьыны юрттоз видеонаблюдение но полицейскойёсты ӧтён кнопка. Чакламъёсъя, ӵектос шаерамы адями кулон учыръёсты кулэстыны, карысь чылкытлыкез ӝутыны, секыт югдуре вуэм адямиосты улонэ берыктыны луонлыкъёс сётоз. Кам шурез йӧ вылтӥ выжон интыос усьтӥськозы толсур толэзьлэн шораз. Туэ шур вамен выж усьтӥськемын ке но, машинаосын йӧ вылтӥ ветлон сюрес озьы ик луоз, шуиз Удмурт Элькунысь пичи пыжъёсъя валтӥсь инспектор Сергей Шулятьев. Кивалтӥсь пусйиз на: туннэ йӧ зӧк кынмемын ини. Озьы ке но, кышкытлык кылдэ турын-куаръёс будон но ошмесъёс потон интыосын. Соин ик чорыгасьёслы йӧ вылын ветлонъя куронъёсты тодазы возёно. Вераны кулэ, чорыгасьёсын туэ йӧ улэ кошкон куинь учыр вал ини. Кылем аръёсы сярысь со трос, верало элькунысь спасательёс. Нырысетӥез йӧ улэ кошкон учыр луиз Воткинск тымет вылын. Отысь поттэмын вал чорыгась. Кыкетӥез Иж тымет вылын. Собере Дэри ёросын чорыгасьёс шегелеке вуизы. Берлоосыз учыръёс нош ик Вотка прудын пусъемын. Одӥг нунал куспын кык машина йӧ улэ кошкиз. Руль сьӧрын пукисьёс потыса вуизы, нош техникаез МЧС-ысь ӧнерчиослы поттоно луиз. Воткинск кун сямен учыр луиз ке, кыӵе вал учыр, машинаосыз поттыны адямиослы уксё тыроно луоз. Соин калык вазиськем потэ, калык медам малпалэ, соос йӧ улэ кошкизы ке, спасательёс соослы юрттыны кулэ, сыӵе обязанностьсы вань шуыса спасательёслэн, обязанностьсы калыкез утьыны. Спасательёс пусъё: Вотка чыпетын йӧлэн векчи луэмез сярысь пусъёс пуктылэмын вал. Озьы ке но, калык ялонъёсты кылэм-адӟем уг кары. Азьло аръёсы йӧлэн зӧкталаез 10 сантиметр вал ке, адямиез чидатыны зол быгатэ ни шуыны луэ вал. Нош туэ куазьлэн ялан шудэмезлы луыса югдур мукет. Туэ куазьлэн сыӵе особенностез, шуысал, йӧ кынмиз кӧня ке пол слоен, слоен. Со слойёс вискын вань, пырдыны быгатэ со йӧ. Соин зӧкталаезъя туннэ ми ум учкиське, туннэ ми учкыны кулэ солэн составезъя. Нош составез специалистъёс тани верало, туэ арын йӧлэн зӧкталаез 15 сантиметр пала луыны кулэ. Бадӟым куронэн туннэ спасательёс вазисько анай-атайёслы. Кылем арын Воткинск тыметын нылпи бырон учыр пусъемын вал. Нош туэ ини спасательёс отын ик йӧ вылэ нискыланы потэм кык нылъёсты алӥзы. Йӧ улэ кошкем чорыгасьёс но туэ тужгес но трос, шуо спасательёс. Ало, кышкыттэмлыкъя куронъёсты быдэсъяно. Желательно не выходить в одиночку, ходить по льду. Вот. И желательно иметь, если какие-то вы несёте на себе рюкзак, какие-то рыбацкий ящик, то не нужно их одевать через вот шею, допустим, через плечо, а просто повесить на плечо, чтоб в любой момент вы могли его сбросить. Это вам поможет потом в случае провала выбраться из полыньи. Одно ик сьӧрын луыны кулэ на гозы. Оглом зэмос тол али гинэ вуэ, нош спасательёс йӧ улэ кошкем чорыгасьёсты куинь пол поттӥзы ини. Вань бырон учыр но: Удмуртиысь чорыгась йӧ улэ кошкыса быриз бускель Татарстанын. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысьтымы лулчеберет удысысь тужгес быгатӥсь егит ӧнерчи улэ Якшур-Бӧдья черкогуртын. Воткинск карысь «Юбилейный» культура дворецын культура удысын ужасьёслэн но кивалтӥсьёслэн элькун семинарзы ортчиз. Шаерысьтымы культура удысын тыршисьёс 2016-тӥ арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, азьланезлы ужпумъёс сярысь кенешизы. Семинар улсын «Лучший молодой специалист в сфере культуры» нимо кыкетӥез элькун конкурс радъяськиз. Нимаз вожвылъяськизы культура юртъёсын, музейёсын но лыдӟиськонниосын ужась егит ӧнерчиос. Якшур-Бӧдья ёрослэсь данзэ конкурсын утиз ёросысь шаертодонъя музейысь методист Лариса Широбокова. Ӵош ужась эшъёсыз егит ӧнерчизэс трос ужаны быгатӥз шуыса пусъё. Ас азяз пуктэм ужпумез со одно ик мылокыдо быдэстоз. Трос лыдӟоз но музее лыктӥсьёслы трос тунсыко ивор сётыны быгатоз, шуо. Соин но, вылды, музейысьтызы нуэм экспонат сярысь мадемзэ но жюриос вылӥ дунъязы. «Лучший молодой специалист в сфере культуры» ним сётӥзы. Кисет сярысь верай. Кисет со сыӵе пичи гинэ, пиналъёс азьло война дыръя вуро вылэм кисет, и келяло вылэм соосты солдатъёслы армие. Отчы тыро вылэм туж шунытэсь кылъёсын письмоссэс но, гожтэтъёссэс но. Вот со сярысь мон мадиськи, яраз. Нюлэс возёсъя министерство полицейскойёсын ӵош лысо писпуосты утён сярысь сюлмаське. Шаерамы азьланьтӥське «Кыз» нимо ужрад. Со улсын сюресъёс вылын 30-лэсь уно постъёс усьтэмын. Со радъяське катэз тӥяса кыз корасьёсты шараян вылысь. Нюлэсчиосын ӵош рейдъёсы потало полицейскойёс. Выль ар праздникъёс азьын рынокъёсын кызэн вузкарисьёсты но эскерозы на. Нюлэсъёсты чаклан-эскеронъя 150 пала маршрутъёс усьтэмын. Соослэн огъя кузьдалазы ог 6 сюрс иськем. Писпуосты коран учыръёс туннэ шараямын ӧвӧл на. Катэз тӥясьёс понна административной но уголовной кыл кутон чакламын. 5 сюрс манетозь изъян ваем понна 4 сюрс манетысен 300 сюрс манетозь штрафъёс юнматэмын. Нош солэсь трос ке, кык арозь пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны чекто. Выль ар азьын кызъёсын вузкарон трос интыос ужалозы. Нош гуртъёсын но каръёсын пумен Выль ар шӧм пыӵаны кутске ини. Ижын, кылсярысь, котырез Выль арлы дасянъя конкурс мынэ. Со куинь люкетэн радъяське, куинь номинациосъя. Вормисьёсты быръёзы онлайн амалэн куара сётон пыр. Со Ижкар администрацилэн сайтаз радъяськоз. Тодады вайытомы, Ижкарын арлы быдэ таӵе конкурс радъяськылэ. Отчы пырисько карысь предприятиос но организациос. Вожвылъяськон улсын урамъёс шӧдскымон чебергес луо. Вузкаронниос, ужъюртъёс но мукет учреждениос праздник тылъёсын ворекъяны кутско. Ульчаосын йӧ городокъёс, скульптураос кылдыло. Карлы Выль ар шӧм пыӵа, ваньмыз праздник мылкыдын улыны кутске. Кыӵе луоз туэ тол? Нош вераны ке толлэн кутсконэз сярысь, со таяз арын асьме доры дырызлэсь вазь вуиз. Соин валче куазь ялан шудэ, туннэ зоре, нош ӵуказе синоптикъёс ӟырт кезьыт сярысь верало. Синоптикъёслы сяна, юанэн вазиським на Тол Бабайлы но арлыдоослы. Озьыен, кыӵе толэз витёно азьпала, таяз адӟытонамы. Муръюись ӵын вылэ тубе ке, калык веранъёсъя со кезьытлы. Ижкарысь «Ӟардон» ансамбльысь песянайёс вашкала веранъёслы оско, азьвыл куазез та тодметъёсъя гинэ чакласьком вал, шуо. Озьы шуылэ вал дедушкае: валэн пе мынӥськод ке, отын ведь дӧдьы сыӵе ӟукыр, кыжыр, мыж, сыӵе звук создавать каре ке со дӧдьылэн, шуо вал, значит, быдэс арня туж кезьыт луоз. Плитаез тыкызы, если горд эктэ ке со плита, горд-горд луэ ке, тоже кезьыт луоз, шуо вал. Но озьы ик луэ вал. Ну, если палэзь трос ке, то тоже кезьыт луоз, шуо вал. Тани, если писпуос усьса уг вутто ке, марымысь, ну, куаръёсыз уг усё ке, тоже кезьыт луоз, шуо вал. Таяз арын калык веранъёс быдэсак тупало синоптикъёсын. Удмурт гидрометцентрысь ӧнерчиослэн верамзыя, тол кезьыт луоз, нош кыӵе луоз Выль ар уй, вераны луоз куинь арня ортчыса гинэ, шуо ӧнерчиос. Нош туннэ соос тодазы ваё кылем аръёсысь Выль ар уй куазез. Температура воздуха в новогоднюю ночь менялась в очень широких пределах, в пределах 50 градусов. То есть, начиная от плюс 3 в 94-м году до минус 47 градусов в 78-м. Но эту ночь помнят очень многие, те, кто её застал. Это самая холодная, самая низкая температура, абсолютный рекорд для Ижевска вообще. Он случился именно в новогоднюю ночь. Тол котьку но кезьыт луыны кулэ, шуэ Тол Бабай но. Ӟырт кезьыт нуналъёсын ӵош тол шаерамы вуттэ выжыкылэз, шуэ со. Туннэ Тол Бабай Лымынылэн дасяське Выль арлы. Ӝоген шаерысьтымы валтӥсь Выль ар кыз тылъёссэ ӝуатоз. Гажано эшъёс, мынам усадьбаем тани татын со сылоз. И тӥледын ӵош ми сое ӝуатом. Со кыз бӧрсьы, мон малпасько, вань кызъёс милям Удмуртиямы ӝуатскозы ини выжыкыл тылъёсын. Елена Плотникова, Светлана Вахрушева, Андрей Бусыкин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь «Торпедо» стадионын физкультурая но тазалыкез юнматонъя выль огъет усьтӥськиз. Объект Россиын физкультураез но спортэз азинтонъя 2016-тӥ — 2020-тӥ аръёслы чаклам программа быдэсъяськем улсын ӝутэмын. Сое пуктонлы федерал, элькун но кар бюджетъёсысь 100 миллион манет коньдон уже кутэмын. Огъетлэн усьтӥськемезлы нырысь ик шумпото нылпиос. Угось со спорт удысын астэ эскерыны трос луонлыкъёс усьтэ. Кык этажъем юртын мини-футболэн, гандболэн, волейбол, баскетболэн шудон площадкаос чакламын. Озьы ик вань тренажёръёс, душъёс. Огъетэз усьтэм бере ик ини нырысетӥ вожвылъяськон ортчиз. Командаос баскетболъя устолыксэс эскеризы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.